ХӀун питана ду, кхета дика масал. ХӀа, Адам пайхамар ялсманчура ара муьлха питана бахьан долуш ваьккхина? Гай. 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 Гай питана дац? Ца кхетачех ца долуш. Адам пайхамар ялсманчура ара ваккхара, зударий питана дацара, мел ву гай питана дара. Гай агӀора тӀебеана болу бала бара. Гай, цундела и уггаре вон пхьегӀа ю иза, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юзуш йолу. А юзуш йолу пхьегӀанаш яц, а юззина пхьегӀа дӀахӀоттайо ахь, я буззи, масала, чорпа йо ахь, я буззи кхега йо ахь, я буззи мантиш йо ахь. Масала, мантиш. Иштта ахь юзуш йолчу пхьегӀанах уггаре вон пхьегӀа гай ю хьуна аьлла. Муьлхха вон хӀума и гай хьалаюзинчул тӀаьхьа хуьлуш ду. Ай хьал ца юзу собар хилар, и онда собар ду цигахь дезаш дерг. И хьал ца юзу. И хьуна хьал юза лаар, и лаарам ша хӀума ду, лаам массарна луур ду иза. И хьал ца юзуш хьо чекхвала валар, и ду хьоьга хьайна тӀехь дола дан далар. Хьайн дегӀан хьоьга дола дан далар. Ахьа шуна хӀара кхетам нисса вай нехан кхетам царна бохуш болу кхетам бу, хӀара динера кхетам бу, а и кхетам нисса вай нехан кхетам царна бохуш буй. ХӀунда иза? Мел чу ман тӀера. До вай. Цхьа вацо ха. Иштта оттур ду, цхьа вац вай. Иза гай йолуш хилар чӀогӀа эхь йолуш. ХӀинцале баккхийчара чӀогӀа эхь йолуш ду-кх иза. Коьртан хилар. Хаа ма хаьа, довза ма девза. Девзий? Стаг иштта хила ца веза олий, ацӀагӀор олуш ду вай баккхийчара, стага шина куьйга шен гӀодаюкъ лацалуш хила веза олий. А шина куьйга гӀодаюкъ лацалуш хила вуй хьо, бен саттал ца ма юш. Хилур вуй хьо? Хир ма вац. И хила, хьо хьан юучун дола дан дезаш хуьлу, а юучун дола дар, и бусул дин ма бохуш дерг дар, пайхамар хьадис ма бохуш дерг дар, цундела и гай кхаа декъе екъа аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа дакъа цуьнан хӀума яа дита, важа дакъа хи мала дита, важа дакъа садаккха дита. До вай олуш дац, хӀума йиташ. ХӀун до-кх? ДӀатаӀа до-кх. ХӀун хуьлу мархи баттахь? МаьркӀаж хьан тӀе мо яйъина, хьан тӀе кхета, ерриг а цӀена, муьйгӀа, тӀеда, якъа хьан чу хьо кхий? ДӀатаьӀина чохь, вуьззина, хьажим садаккха дӀатаьӀина чохь наб кхетта висира со, терхьанаш тӀе олу доьлла. Ца доьлла? Дуккхане ца доьлла иштта олу. ХӀума йина, дӀатаьӀина чохь висира ша, наб кхетта висира ша олий, терхьанаш тӀе олу доьлла. Иштта вон пхьегӀа ю и гай. ТӀаккха хьоьга цуьнан дола хьоьга далуш, ахьа хьайна тӀехь низам хӀоттой, пайхамар дийцина долу. И кхо дакъа цунах дар бохург хӀун ду? Масала, аццул юуш вегна. Хигхар вац вайн юкъа дала масалин, кхетий тӀаккха тӀе ор дала ду-кх вай. Кхо кад, масала, яам юуш валахьа, цӀа во. ЦӀа вахарийн кхо кад хьоьга яам яалуш валахьа, хӀинца хьан барам и бу. Кхо кад яам яалуш вуй хьо цӀа вахарийн. ХӀинца хьан цунах кхоалгӀа дакъа пайхамар хьоьга яа аьлларг мила хӀума ю? Цхьа. Цхьа кад. Хьан хьалха меттиг боккхуш ма ца цхьа кад яа. Кхо кад хьоьга яалуш ялахьа, ахьан суннат яа йиш яга цхьа кад юкъа тӀаккха. Цуьнан кхоалгӀа дакъа. ТӀаккха кхо кад яа ма йиъна, цхьа кхо таг хи тӀе ма лой хьоьга. ТӀаккха кхо кад, цхьа кад яам юкъахь, цхьа таг хи молкъахь. Кхо дакъа дина ахь хьайн гайна, и ду-кх пайхамар хьадисехь дийцина. Цхьа дакъа кхо дакъа де, цхьа дакъа яамчун, цхьа дакъа хин, важа цхьа дакъа садаккха дита. ТӀаккха лахара барам хӀун хуьлу, вуззалц ца юкъахь. Цхьа мелла, меца волуш хьаллатта. Мелла. Уггар цхьа хьуна еша тӀедаьллачу хенахь хьаллатта вуьйш ву. ТӀаккха цунна хьо марзвеш верг, хьо Ӏамош дерг хӀун ду? Цунна хьо мишта тӀе вуьгу, цу хьайн гайна дола дар тӀе вуьгу. ХӀинца вай кхетамехь дерчу оьздангалла бохуш долуш, тӀе а вуьгу хьо цо, вуьшта агӀор делча, доцу хьан тайпана тӀехь, оьзда дош ца валар. А вуьшта хьо нийса цу хӀуманга я дика хьакъикъате хьаьжча, и гай я, пхьегӀа ю-кх хьалаюьзуш йолу. Ай, хьала ца юьзча, хьоьга цхьаъ хьайоьху цо, и хьала, хьала а яржийна хьалаюьзча, хьуна масса вац. Кхин а доцу йоьлларг жижигаш, ва дамарчий, ва цхьа Ӏуьйрина хӀара, суьйрина важа, мантиш, вижгалнаш, хила дезаш дац иза. И хила дезаш ду моьттача цу юучун лай хуьлий дӀабоьлху цхьаберш. Муха ца боьлху, цу юучун тӀогӀула зуда йитина меттигаш буй хаьий хьуна? Ца хезнаш? Дукха бу-кх инзаре. Юучун тӀогӀула, яа хӀунда яций, яра иштта хӀунда йини, вуьшта хӀунда ца йини. Вай, ну, я цхьа чу кхоссахьа хьуна цхьа диларш. Гай хьалаюьзчхьана хьа дӀадаьлла и яаман лаам бу, и дӀабаьлла хьа, хӀума чу кхоссахьа, гай хьалаюьзчхьана. И хьалаюьзийбен оьшуш яц иза. Оцу хӀуманах и цу тӀера сутара хьо хилча, цу тӀера хуьлуш бу и тхьа, и кхидӀа хуьлуш болу бохамаш. Доьзалшкахь хуьлуш болу бохамаш, ва, Ӏиттарш ега. О, хӀоккхул инзаре къахьоьгий, нана, йиша, зуда. Яама йой дӀахӀоттайо хьуна, хьан вон, вай, хӀоккхул чам баккха, туьха кӀезиг ду, хӀун аьлла дина, дукха ю, важа нийса я, тардиг ю, хӀара хьенан ю, важа дукха тоьхна, важа кӀезиг тоьхна. Вай мо ялахь, дӀаяа, дин яьлла иза. Цкъа далахь, шолгӀа далахьа, хьуна хӀоккхул де сахьташ долуш, я нана ялахь, йиша ялахь, хьуна цу нана ялахь. Масийтта сахьтехь къахьоьгуш, яама йина цо. ХӀинца и къа цу юкъара цхьа тӀе ца ваьш долу цхьа хӀума бахьанехьа, тӀе дерриге сиза ма хьа. ШолгӀа далахь, кхоалгӀа далахьа, и пайхамар гӀиллакх я элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ма дац. Юучунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а хьадисехь, цкъа а юучунна Ӏиттар ма ца йина пайхамар. Цкъа а, цкъа а юучунна. Шена езахь, яара цо, ца езахь, ца еза цунна, юьстах иллар цо. ХӀара, масала, яаман Ӏиттар яр хӀун ду аьлла хета хьуна? Муха? Яаман Ӏиттар яр. Хьена ю, теза ю. Теза ю, дуьра ю. И дерриге вайна дукха чӀогӀа лелаш долу хӀуманаш ду уьш. Инзаре дукха лелаш долу хӀуманаш. Ахь хӀара теза яла, и теза ю алар яаман Ӏиттар яш ву. И дуьра яла, ахь дуьра ю алар яаман Ӏиттар яш ву. Нийса яр, хьайна езаш агӀор, хӀокху кепара е алар, и кхин хӀума ду, яаман Ӏиттар яр дац. Амма охьайиллинарг дуьра хӀунда йина, теза хӀунда йина, хьена хӀунда йина, чамаза хӀунда йина бахар, и ду Ӏиттар яр, и ду хуьлуш дерг, и ду ахь дагна еш йолу чов, и ду ахь цу тӀехула хуьлуш долу хийла дов. ХӀинца хийла доьзал боьхна меттиг хаьа суна, йина йолчу яаман тӀехула дов даьлла. Йина йолчу яаман тӀехула дов даьлла. Цу стагах лай хьан вийр вац тӀаккха? Яаман тӀогӀула дов даьккхина доьзал боха баллал волу стаг, цунах цхьа чорпан кад тӀехьала а витина, хьайн луъучохь дӀахьокхур ву-кх хьайца. Хьайра мел хаза жижиг дора, тӀехь дум болуш, юкъахь повидалш йолуш аьлла, цхьа хӀума, цхьа чорпа кечйина, цхьа хаза чорпан кад лур бу хьуна, сурт даьккхина, сурт гайтина. Вало, логахь, аьлла, дӀахьажийчхьана, цо хӀун а дийр ду хьуна. Дийр дац? Гай питанний, зударийн питанний боху, цундела и ду. И гай питана цхьана агӀора хьалха долуш хуьлу вукху питанал. Зударийн питана аьлча, сора стаг ша-ша ваккхахь, цуьнан шена хуьлу и питана. Гай питана, гай питана иза хьо цхьана кхечарна бале волуш хуьлу. Хьо кхечарна бале волуш муха хуьлу хьан гай питана, масала, ахчанах стаг вуьйху, ца вуьйху? А хӀун бахьана ца хилла и дерриге? Яам яц. Яам яц. Ах, цо оцу гайна, бетанах, да, зов доккхо доху, дай? О, оьгӀаз эгӀар аьлча, цу юкъара хила дезаш долу хӀума дац. Маца верг оьгӀаз бохуш вара, и вай дуьйш долу, аса питана дерг дуьйш ду. Хьо цу питанан ву дӀаваьхьана ву, цундела яам ца хилча йиш йолуш, хьо яаманна лай хилла, гайна лай хилла. Цунах ду иза. А маца верг хьо гӀелвелла хилар, и хьан цо лела ницкъ, гӀилла, и ша хӀума ду. Иза хуьлуш ду. Ма мацвелча тӀера оьгӀаз, маца хилча оьгӀазе хуьлу боху, иза цхьа дош дац. Дац те? Мацвелча оьгӀаз ма ву тӀаккха. Пайхамар даима оьгӀазе хила веш вацара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дамах дина цо тӀе-тӀе кхо де ма ца диъна Мадинате схьавеачхьана 10 шарахь, дамах дина. Цо чохь цуьнан цӀе латоза масийтта бутт, хилалун ва хилалун ва хилал дӀадодар цуьнан. ЦӀе латийна чохь яахӀума язза масийтта бутт дӀабалар цуьнан. Дин Мадинате яьккхина йолу хан чохь хӀижрат динчхьана пайхамара а, цуьнан охӀлун ма-хьадисехь, пайхамара а, цуьнан охӀлун шайн кийра бузош яахӀума йиъна ма яц. Шайн кийра бузош церан чохь хила ма яц, бепка дамах дина йолу яахӀума хила ма яц. Вот, а пайхамар даиманна оьгӀазе хила веш вацара, массарна кош лоьхуш, кач ийзош. А пайхамар вацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарца кӀеда верг. Массарна велавелла верг. Дуьхьал кхеччуьнца велавелла хилар, велакъежина хилар, хьо мацвелла хьаьжа юкъа шад хӀоттийна дӀахӀутту, хьо гайн лай волун дела. Мацвеллера аьлла, хьо цу кепара хила дезаш ма дац иза. Вай тӀе хила дезаш санна, и ацу хӀуманна тӀе, и ваьш дийриг дӀатарда гӀерташ, меца хилча дера хуьлу бохуш, и цхьа кица санна цунах хӀума а дина, лелош, меца хилча дера ца хуьлу. Гайн лай хилча хуьлу мацмавеллехь дера. Дог ца дохуш хул, хули? Дог ца дохуш хьан дегӀ гӀело хилар. Гай еса хилча хьан дегӀ гӀело хилар. Вай олуш ма хилар, деса гали ирах ца лаьтта. Иштта агӀор, цу агӀора и гӀело хуьлу хьан дегӀ. И ша хӀума ду, и гӀело хилар. Амма хьо оьгӀазе хилар, хьо аса гайн лай хилар ду иза. Мацмавеллехь оьгӀазе яхара, хӀинца гайчу къош чу хӀума дӀаяьлла, хӀинца и хила еза шу, хьо оьгӀазе ву и ца хилча. Цундела чӀогӀа вон питана ду иза. Хьаькамал дезаш верг, ва стаг вуьйш верг, ва кхидолу хьарам хӀума лелош верг, нахера хьайоккхуш верг, Ӏуттуш верг, ядош верг, масане ду уьш, дуккха а и хьарам агӀонаш, хӀун бахьана долуш, хӀун бахьана долуш лелош ду дерриге а? Нисса хӀара цхьа питана, гай питана ду. Гай питана ду. Цуьнга стаган шена, шен доьзална стаг, масала, бепиган, туьхан реза хуьлуш хилча, цунах аьлла салафаш, Ӏеламнах, шен бепигах, хинах реза хуьлуш, цунах чекхвалуш верг вуй, цунах цхьаммо лай ма йо хьуна. Иза шен корта айббина чекхвалло хьуна. Мичахьана? ХӀунда деза до дешнеха а цхьаьна, молланаш, олучеран а цхьаьна, цхьа нахана дезарг дийца дезаш хӀунда хуьлу? Паччахьаш хуьлийла уьш, я шайн юххера нах хуьлийла уьш, хьолдай хуьлийла уьш, цхьа ша дӀакхетта йолу тобанах берш хуьлийла уьш. ХӀунда хуьлу? Цхьацца хӀуманаш къайлакхехьа дезаш, цхьацца хӀуманаш сецо дезаш, иштта дерг, иштта дерг бохуш, хьежа дезаш хӀунда хуьлу? Гай бахьана. Гай питана бахьана. ХӀунда хӀокхахь хьан кисана доуьйтуш ду, тӀаккха кисана доуьйтуш дерг логахь суна хьаелла, хьаеллехь цунна ца дезарг сан ала йиш яц. Я цо хьаелла, цо тӀеоьцучуьнга сацор ю ас хӀинца, цунна ца дезарг ала, цо лелош дерг ала. Шадерриге а и хӀуманаш ахь кегийча, ас гай питана тӀедоьжуш ду уьш. Иза реза хилча, и дешнарг, и Ӏилма дерг, и молла верг, масала, реза хилча, нахера хӀума схьа ца эца, нехан хӀумане хьашт ца хила. И реза хилча, и уггаре цуьнан сийлалла егна ю. Стага корта айббина муьлххачу меттехь чекхвала меттиг хуьлу, нехан хӀумане сатуьйсуш и вацахь, нахера хӀума схьаоьцуш и вацахь, нахера хӀумане хьашт хилла и вацахь муьлххачу хенахь. Амма дехьара-сехьара схьаийзош, схьакховдийна кисана юьллуш, кисана йиллинарг сагӀа даккха лиъна, сагӀина луш ма ю бохуш. Ша-ша хьийкъо гӀерташ, сагӀанах кхета ма веза бохуш. Хьо дӀаваха реза хилча, тӀаккха лай хила деза. ТӀаккха нагахь хьенехан ца дезарг, минехан товр доцург, вукхо динарг, хӀокхо аьлларг бохуш, уьш лардеш дан деза хьан беш болу хьехам балахь, дуьйцуш дерг далахь, дарс далахь, кхин иштта дӀа муьлхха дерг. Иштта кего деза, ас тӀера дӀахуьлу иза. Цхьаберш паччахьашца хьехаво, вуьш хьаькамашца, вуьш шайн цхьа тобанах, вуьш шайн цхьа уллерчу, бетталуш болчу накъостий хьолдайшца. Цундела цу дешначу стагана Ӏеламнах чӀогӀа доьхкуш, я Ӏеламнах чӀогӀа ларде олуш ду, паччахьашца хилар совнаха, цхьа хьолдай буй, цаьрца а лелош долу гергарлонашца. Вукхара цхьа кисана хӀума ца дехьош ца вуьту хьо, тӀаккха хьо хьайн чекхвала хууш хьо вацахь, хьайн хӀуманна дола дан хьо вацахь, хьо лай амале дӀавохуьйтуш хуьлу хьо. Царна дезарг дийца, я царна дезарг бен ца дийца, лардан дезаш хуьлу хьо. Хьайн дин дохка дезаш хуьлу хьо, ма-дарра аьлча. Цундела чӀогӀа доккха питана ду и гайн питана. И гай питана бахьана долуш, цу тӀера хуьлуш ду масане вайн юкъахь лелаш долу мотт бахар дерг, стаг вер дерг, ва хьарам, шен дин духкуш, керстаналле балха вахар дерг, мел ду уьш? Дерриге мича тӀера ду уьш? Хийла ца хезна хьуна, ва чохь дан ца хилла вахана балха? Мича балха вахана хьо, керста стаг лай хилла? Чохь дан ца хилла доьзал кхаба, ва мацалла леш. Гай яц и юха дан? Дац иза, и дац и питана дерриге вайн юкъахь хезаш долу? Нехан стаг ве, нехан стаг хьийзо, нахана зулам дан балха вуьту хьо, хӀун дан? Хьайн гай юзо. Хьайн гай юьзучхьана нахана ша хирг хилахь нахаха. Хьайн гай юьзучхьана коьртаниг. Цундела и хьайн гай хьо бепкаца я туьхаца, хица юзо хьо реза хилча, тӀаккха хьан ца деза цу кепара сийсазван. Цу кепара цхьаьнний лай хила. Хьох лай цхьаьнгге ван ца ло. Ахча делчхьаний, ахча карадеъчхьаний хийцалой, ахча караде-, ца хийцало. Ца хийцало. Хьаькамалла ца хийцало. И дерриге харц кхетам бу. Ахча кара деъча стаг, ахча кара деъна а стаг хийцалуш вац. Бакъ дац. Хьаькамалло стаг хуьйцуш вац, бакъ дац. И хьаькам, и милла хьаькам валахь, и паччахь валахь, и халиф валахь, хийцалуш вац. Хьаькамалло ца хуьйцу, и ахчано ца хуьйцу. Хийца и ша верг а декъа гучаволу. И ша волуш вара иза, и гучавала, хӀокху кепара, хӀинца ваьллачу кепара пайда боцчу вала, цуьнан хӀума ца нисделла, аьтто ца хилла цуьнан. И аьтто шен тӀе нисбелча бен, хьуна хаа ма ца хаьа цуьнан доллург, цо хӀун дийр ду. Дов даьллачу хьайна нисвелча бен, дов даьллачу хьайна юххе накъост хӀун дийр ду, хаьа хьуна? Цо къамел дийр ду, дӀавала ас, цхьа тӀара тухуш, стаг вуьйш, буй туху, стаг ве, ахь де дийр, наша бохуш, ша динарш дуьйцур ду цо, я дийр ду ша бохуш дуьйцур ду цо. Амма цхьана девнахь ма нисвелла, цхьа видео яцара, цхьана шорта лечу девнан юкъахь бохкуш цхьаъ бу. Цхьа гуттар юьстах, цхьа укхуш вуьш. Цхьанне тӀе кхеча бац, хӀуна юха стага валлиш, цхьа боху юкъа вожа ца там, хӀуна лаьцна вожу. Иштта цхьа тӀе ма нисделлехь, гуча ца волу хьуна. Иза ду иза. И ахча кара деъча бен, цо хӀун дийр дара, ца хаьа хьуна, ас къа де сагӀанаш, да вис делара иза ахча, дерриге дуьне хьаэца, миска нахана дӀадала, ва сайна ца юуш миска нахана дӀа а вогӀу бохуш, къамелаш ду хьуна кара деъчарна вац хезна. И кара ца деъча, цуьнан къамеле хьаьжна бен хьуна ца вевза-кх иза. Кара деъча тӀаккха го-кх хьуна иза. Хьайна цо кара деъча хийцавелла, ца хийцавелла, гучаваьлла. ХӀинццалц цуьнан карахь да ма дацара и хийцавелла ахь баха. И карахь да долуш хӀинццалц деш ша волчу юха цо сацийна хӀинца велла и хийца. Амма кара ма деънехь, хийцавелла, и хийцавелла, и гучаваьлла. Иштта хьаькамалле ваханарг, и хьаькамалле ма ваханехь, нахана тӀе хьежа волавеллехь, и хийцавелла, и гучаваьлла. Цуьнан хӀинццалц хьаькам вацара цхьанна тӀе хьежа, цуьнан аьтто бацара, шен аьтто бала ма баьллехь, шен меттиг лелош ву иза. Ай, иштта хилар тоьшалла деза хьуна. Тоьшалла Юсуп-пайхамар дийцарехь ду Къуръан. Хьадеша Къуръан, Юсуп-пайхамар. Муха дира Юсуп-пайхамарна тоьшалла? Иза набахтехь волуш. Уггар халонехь, уггар готтонехь, цхьа а шен карахь, шен дегӀан хӀума шен карахь доцуш долу хьал дац набахтехь. Цу набахтехь волчу хенахь, цуьнан царна чохь бохкучара, керста нах болуш, тоьшалла муха дира цуьнан? Тхуна хьо дика стаг ма го. Дика стаг ма ву хьо аьлла, тоьшалла дира цуьнан. Набахтера араваьлла волу стагга цхьаьна аьлча, набахтехь волуш шайна гина долу гӀан дуьйцуча, Юсуп-пайхамаре, деда ахь тхуна хӀара гӀан, тхуна хьо дика стаг хета, тхуна дика стаг ву хьо гуш. Дика ду, мискаллехь верриге вара дика. Дика ду. Цул тӀаьхьа хьаькамалле хӀоьттира, министр хилира цунах. Дерриге Мисар бахам карахь берг хилира цунах. Кхунах вукхарна шайн ваша вуй ца хууш, вежарий хьакхаьчча, деха дийцарехь, хӀун элира цара? Тхуна иштта хӀокху дӀа арахь, чекхдаккха арахь хьо, тхуна хьо дика стаг ма го. Ваха дина долу тоьшалла шинна кепара. ХӀара набахтехь волуш гӀаддайна волчу хенахь тоьшалла кхунна дика стаг ву хьо аьлла, ди кхунна наха. ХӀара хьаькамаллехь волчу хенахь кхунна тоьшалла наха дика стаг ву хьо аьлла ди. Хийца ца велли. ХӀокхахь я аццехь, хӀокхахь аццехь ша верриг ву. Набахтехь волчу хенахь ша хилларг, ша министр вахча, хьаькамалле вахча, иза хили. Берриге бахам бара цуьнан кара. Массанхьа хӀоьттина къелла а йолуш. ХӀокхаргара дӀабаьхнарг бен бахам боцуш, юург йоцуш, къел хӀоьттинчу хенахь, хӀокхуьнан кара бара бахам, хӀокхо хьажжинчиге. Шен луучахь бухуш, шен ца луучун ца бухуш, шен луург деш. Оццул бахам кара беанчу хенахь, нахана иза зулам деш, кураллаш еш, нах охьатеӀош, нахана иштта сийсазлонаш еш, нахана цхьаммо ца баха. Мел хьо, хьо дика стаг ма ву. ХӀокхул бахамца хӀокхул ша дикарахь долуш ша хьо дика стаг ма го тхуна, аьлла дира Юсупана тоьшалла. Цундела цунах стаг гучуволуш ву. Амма адамана хуьлуш долу, и цу гайна агӀор хуьлуш долу питан аьлча, и хьоьга лар ца делча, и гай агӀо хьоьга лар ца елча, уггаре а хьо лай веш долу хӀума, балха гучуверг балха хӀоттар, цхьаммо нахана хьаставалар, нахана хьалха корта охьатеӀабар, хьал долчун хьалха, хьаькаман хьалха, масане цаьрца гергарло таса гӀертар, хӀунда аьмма кӀелхула марветтавала гӀертар, и дерриге мишта эр ду иза? Хьайн гайна дола даллуш хьоьга, ас юу, ас бепиг юькъах, кхачо йолуш хьо чекхваллалуш хилча, хьуна оьшуш дац и дерриге. Хьуна хьайн сий дезох ду ас дерригеналла, тӀаккха ца хуьлу иза. Иштта уггаре доккха ши питана ду, и гайна питани, зудари питани. Уггаре чӀоагӀа стаг пайда боацаш воаккхаш дола ши питана ду иштта. Стага уггаре чӀоагӀа пайда боацаш воаккхаш дола ши питана ду гайна агӀор дерги, зудари агӀор дерги. Вай кхетамца а ду иштта, бусалба динехьа а ду.